Pelangai tentang pengangkatan dan pengukuhan Angku Firman Permana yang menyandang gelar sebagai Datuak Rajo Mangkuto Sandi Pucuak Kampai Ampek Buah Paruik. Kemudian kita lanjutkan acara selanjutnya, pemasangan saluak kebesaran oleh Angku Marwan Tuanku Sutan Pariaman, Rajo Adat Nagari Pelangai dan Ketua KAN Nagari Pelangai. Kepada Angku Marwan Tuanku Sutan Pariaman, dipersilahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Terima kasih. Terima kasih kepada Angku Marwan Tuanku Sutan Pariaman, Rajo Adat Nagari Pelangai, yang telah memasangkan saluak kebesaran kepada Firman Permana yang menyandang gelar Datuak Rajo Mangkuto Sandi Pucuak Kampai Ampek Buah Paruik. Acara selanjutnya, penyisikan karih oleh Datuak Garang. Kepada Angku Datuak Garang, dipersilahkan. Terima kasih kepada beliau, Angku Datuak Garang, Pangulu Pucuak Malayu Ampek Nyinyek, yang telah menyisikan karih kepada beliau, Datuak Rajo Mangkuto. Kemudian kita lanjutkan acara selanjutnya, yaitu penyerahan tongkat. Kami ulangi kembali, penyerahan tongkat oleh undang yang akan dilaksanakan oleh Wakil Ketua DPRD tingkat 2 Kabupaten Pesisir Selatan, yaitu Bapak Jamalus Yatim. Kepada Bapak Jamalus Yatim dipersilahkan. Terima kasih kita ucapkan kepada beliau, Bapak Jamalus Yatim, Wakil Ketua DPRD tingkat 2 Kabupaten Pesisir Selatan, yang telah menyerahkan tongkat kepada Angku Datuak Rajo Mangkuto. Acara selanjutnya yaitu pelewakan gala kebesaran Angku Datuak yang akan dilaksanakan oleh Angku Datuak Rajo Medan. Galak tu. Jadi, kita lanjutkan kembali acara selanjutnya, pelewakan gala kebesaran Angku Datuak Rajo Mangkuto yang akan dilaksanakan oleh Angku Datuak Rajo Medan. Kepada Angku Datuak Rajo Medan dipersilahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang kami hormati Angku Sutan Pariaman, Rajo Adat Nagari Pelangai. Yang kami hormati Bapak Anggota Dewan, undang panji dari adat. Yang kami hormati niniak mamak nan gadang basa batuah. Yang kami hormati angku-angku alim ulama nan cadiak pagaran kokoh. Yang kami hormati kaum ibu hiasan kampuang, sataruihnyo kapado pemuda dan pemudi parik paga dalam nagari. Umumnyo kapado yang hadir pado hari kini. Yang partamo sakali, marilah kito basamo-samo mangucapkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Taala. Karena berkat rahmat dan karunia Allah, maka kita selamat samparono. Mangko kito dapek duduak basamo-samo di balerong adat nangko. Dan begitu juga salawat beriringan salam. Mari kita ucapkan buat pucuk pimpinan kita, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan mengucapkan Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Oh, bapak-bapak, angku-angku, niniak mamak, sabalun ambo malewakan gala Angku Datuak Rajo Mangkuto, tantu ambo mohon maaf, kalau dicaliak ka diri ambo, ambo nan bukan urang cadiak pandai, tapi dek taat ka imam katik, dek patuah ka niniak mamak, mangkonyo ambo tagak badiri. Walaupun ambo tagak badiri, di batin mungkin duduak samparan selo kito nan basamo. Oh, bapak-bapak, angku-angku niniak mamak. Kalau kito silia disalisia, kalau kito indang dipabarai, nyato titian aka budi. Bana dek batin kaarifan, lompek salompek kato tibo, langkah salangkah kato sampai, Allahu alam panangguangan. Iyo agak umik mangko manyampaikan kato. Nyampang beko, kok tasabuik di kami di nan lai, tantu lai ka sanang ati kito mandangakan. Tapi sabaliaknyo daripado itu, kok tasabuik di beko di kami di nan bukan, tantu malu tacoriang pado kaniang, arang tacoriang pado kaniang, malu manimpo pado diri, basilang tunjuak di bibia, buruak barito dalam kampuang. Justru itu mangko kami minta maaf kabake kito nan basamo. Jadi, kok batamu nan sarupo itu, jo mohon, jo maaf kami minta. Basabab mangko dek itu, atai-atai bungo taratai, katigo bungo sitawa. Walaupun tacaca jangguik ka lantai, tantu manusia basipaik gawa. Oh, angku-angku, mungkin kalau kito inok-inok kito kana, kalau kito manuang kito pikiri, agak umik kito babicaro. Basabab mangko dek itu, dek lamaknyo rayua tukang gandua, cabualah balai dibueknyo. Gadang batuka jo nan ketek, nan ketek nan gadang mimbuah pulo, di mano cadiak balatakkan. Basapua-sapua barang perak, ameh bapadu balantiangkan. Malang nasibnyo jari lalu, bailau ratok mandiang goang, cancang latiahnyo nan balipek. Wari pusako ilang laleh, dek mangana saga nan sarupo itu. Dapeklah dek kaum Datuak Rajo Mangkuto kato nan saiyo, rundiangan nan sapakat, mananam bijo nan tasimpan. Nyampang bisuak tumbuah salai daun, babuah bisuak babungo rampak, tantu makanan urang samagaran. Angku Datuak Rajo Mangkuto, sabalun ambo malewakan Angku, tantu ambo minta maaf kabake Angku. Mungkin di dalam panyampaian ambo mungkin banyak manganduang makna tantang adat kito. Mungkin Angku ndak lo paralu kami tunjuak ajari, tapi dek sapakat mandorong untuak manyampaikan palewaan Angku di balerong iko. Kalai mano, Angku? Oh, sajak aia nan ilia, sajak langik basentak naiak, katiko bumi basentak turun, sajak kudo mangunyang layang, sarasa jo Pulau Paco, Palembang salubuak aluang agam, asa Solok duo Salayo, tigo Padang ampek kumpeni, limo jo adat Minangkabau. Asa mulo kalau kito kaji, alun basintuak Lubuak Aluang, alun batabua Pakandangan, alun basunua Kurai Taji, alun manari Sungai Limau, adat jo sarak ado juo. Nan turun dari niniak nan baduo, Datuak Parpatiah Nan Sabatang, duo jo Datuak Katumangguangan. Saibu saayah bukan, surang ketek, surang nan gadang. Nan manyusun adat jo limbago, nan mambuek wari iyo balabeh, iyo di nagari Pariangan Padang Panjang. Dek warih jawek bajawek, pusako tuluang batuluang, sampai sakarang kini nangko. Kok sako turun tamurun, pusako jawek bajawek, juo di alam Minangkabau. Sajak dari sikilang nan badangkang, buayo putiah daguak, sampai ka pintu Rajo Ilia. Parangai jantan, bayangan isi. Dalam kulik panjang tak dapek ka diukua, leba tak dapek ka dibilai, salilik salingkakan kaniang, ikek santuang jo kapalo. Tiok katuak baundang-undang, tiok liku aka manjelo, dalam karuik budi marangkak, tabuak dek paham tiok lipek. Panjangnyo ka pandukuang anak kaponakan, lebanyo ka pandindiang korong jo kampuang. Di halaman manjadi payuang panji kabesaran, ka tampek bataduah kahujanan, ka tampek balinduang kapanasan, dek nan sapayuang sapatagak, sarato nan dilingkuang cupak adat. Sapakat warih mandirikan, sakato kaum mamuliakan, untuak manjalankan masuak nagari, iyo nagari Minangkabau. Itu saluak. Nan kaduo, baju. Babaju hitam gadang langan, langan tasensiang tak pambangih, bukan karano dek pamberang. Ka pangipeh angek naknyo dingin, ka pangipeh miang di kampuang, ka pambuang sipaik nan buruak. Simbah batanti kiri kanan, mangilek manguli mantang, tatutuik jaik pangka langan. Mambayangkan, mambuhua indak babuku, mauleh indak mangasan. Iyo bak pitua juo mangatokan, batang aua paantok tungku, pangkanyo sarang sipasan, padi basisik jo ilalang, sariak nan indak babungo lai. Mambuhua kok babuku, mauleh kok mangasan, budi kok tampak di urang, iduik nan indak baguno lai. Lauik ditampuah tak barombak, padang ditampuah tak barangin, budi aluih bak lauik dalam, sipatnyo pantang katujuan. Langan balilik kiri kanan, bamisia makau kaemasan, gadang barapik jo nan ketek, alam rang gadang bapangiriang. Tagak baapuang jo aturan adat, limbago baapuangnyo, baukua jambo. Jangkau unjuak baagak bainggokan, murah jo maha ditampeknyo, martabat nan anam bapakaikan. Indak basaku kiri jo kanan, mangatokan alamat nan bakian, indak mangguntiang dalam lipatan. Lihia lapeh indak bakatuak, babalah sainggo dado, mangatokan pangulu alamnyo leba, padangnyo lapang. Gunuang tak runtuah karano kabuik, lauik tak karuah karano ikan. Rang gadang sipatnyo saba, paik jo manih pandai maluluah. Cando ka iyo sadonyo. Kok tagangnyo bajelo-jelo, kanduanyo badantiang-dantiang, bahati lapang paham salasai, cukuik isarat paham barundiang. Masada kaum fi dunya wal akhirah, pawasidun. Konyo adat basandi sarak, sarak basandi kitabullah. Si muncak mati tarambau, ka ladang mambao ladiang, luko lah pao kaduonyo. Adat jo sarak di Minangkabau, bak aua dengan tabiang, sanda basanda kaduonyo. Itu baju. Nan katigo, sirawa. Basirawa hitam gadang kaki, ka panuruik labuah aluah nan luruih, ka panuruik aluah nan patuik. Ka dalam korong nan jo kampuang, sarato koto jo nagari. Langkah salasai baukuran, martabat nan anam mambatasi. Bajalan surang mintak dahulu, bajalan baduo mintak di tangah, hemat pangulu, martabat nan anam pantang dilengahkan. Tanah kudarang di nan hitam, paham hakikat tahan tapo, manahan sudi jo siasaik, kumuah bapantang kalihatan, kokoh manganggam nan sabinjek. Pantangnyo, jago bicaro. Lah sagadang incek jambu monyek, itu nan jadi pantangannyo. Tu sarawa. Oh, kan serong. Saruang sabidang ateh lutuik, kayo musikin alamatnyo, ado batampek kaduonyo. Luruih sentiang tak buliah dalam, patuik dalam tak buliah sentiang, karajo hati kaduonyo. Mungkin jo patuik baukuran, tanahnyo merah batu calak, tando barani karano bana. Alemu bak bintang bataburan. Nan sumarak di dalam koto, nan mancayo masuak nagari. Di dalam martabat nan tigo. Di dalam martabat nan tigo, kayo hati musikin hati. Di ateh jalan kabanaran. Namun nan baiak nan mamintak. Sabab tak jadi larangan dek pangulu. Alun bakandak lah baisi, alun mamintak lah babari. Basabab mangko dek itu. Iyo bak pitua juo mangatokan. Katupek bawok balayia, bawok ka sampan kalimonyo. Takilek ikan dalam aia, lah tantu jantan batinonyo. Tapi salain nan daripado itu, kok ado tuntunan buruak atau ka nan tidak baiak. Baratuih batu panaruang, tatagak paga nan kokoh, parik tabantang mahalangi, ampang lalu ka subarang, badindiang sampai ka langik, haram kahandaknyo bapalakukan. Yo bak pitua juo dalam adat. Payakumbuah baladang kunik, dibawo urang ka Kuantan. Bapantang kuniang dek kunik, indak lamak karano santan. Bacawek salilik pinggang, bakain sibugih lamo, dijua anak Cino Makau. Mahir di adat, lanca di undang, tarang jalan ka sarugo, baitu pangulu Minangkabau. Itu saruang. Cawek. Bacawek suto bajambua alai, saeto bapucuak rabuang, jambuanyo tangah tigo tampok. Ka palilik anak kaponakan, ka panawilkan adat jo pusako, sarato sarak dengan undang. Pangulu nan kokoh lua jo dalam. Nan jinak naknyo mangkin tanang, nan lia nak jan tabang jauah. Kabek sabalik buhua sentak, kokoh tak dapek diungkai, guyahnyo bapantang tangga. Lungganyo bak dukuah di lihia. Yo bak pitua juo mangatokan. Masaklah padi rang Singkarak, masaknyo tangkai batangkai, satangkai jarang nan mudo. Kabek sabalik buhua sentak, jaranglah urang ka maungkai. Kok tibo masonyo rarak sajo. Itu cawek. Nan kaanam, kain kaciak. Di bahu manjanang kain kaciak, kain cindai ampek sagi. Ka paapuih paluah di kaniang, ka pambungkuih nan tingga ka bajapuik, ka pangampuang nan tacicia ka babaliak. Kato dahulu kato batapati, kato kudian kato bacari, indak buliah taniayo adat. Basabab mangko dek itu, Tuhan basipat kadim, namun manusia tantu basipat gawa. Barantai kunci nan tagantuang, babagai-bagai ragam bantuaknyo, marupokan alat jo pakakeh, banyaknyo 80 buah. Jikok ditanyo alamat kunci, jikok tibo di maso kayo, ka pambukak peti nak baragiah. Jikok tibo di maso musikin, ka pangunci puro basikiki. Kalau tibo di maso murah, ka pambukak peti pakaian, ka panuruik labuah nan luruih, ka panampuah jalan nan pasa. Namun lah tibo di maso maha, nak kokoh simpanan dek kuncinyo. Kalau di adat nan bapakai di tiang panjang Simajolelo, kalau pusako basi juntai, ka pambukak peti si bunian. Baiak di gantang nan tatagak, sasudah gantang dibalah, ka panyukokan simpanan. Basanjato karih kabesaran, sampiang jo cawek tasisiknyo, sisiknyo tanaman tabu, lataknyo condong ka kida. Dikesong mangko dicabuik, gembongnyo tumpuan puntiang, kokoh tarago di ambalau, guyahnyo bapantang tangga. Bengkok nan tangah tigo patah atau nan tangah tujuah patah, tapi luruih manahan tiliak. Luruih dimakan lambeh bana. Kok bungka manahan asah. Hukum adia manahan bandiang. Nan bana manahan tiliak. Bamato baliak balah. Tajamnyo bukan alang kapalang, bapantang balampeh ka asahan. Tapi tajam pantang malukoi. Ka parawik parik ulu, pangikih miang di kampuang, ka panarah nan bungkuak sarueh. Ipuahnyo nan turun dari langik, bisonyo pantang katawaran. Jajak ditikam mati juo, ka palawan dayo urang nan aluih. Jalan nan buruak nak jan tatampuah, yo pituah juo. Kami sudahi dengan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan rahmat Allah yang Maha Kuasa, pada hari ini, tanggal 10 Januari 2021, Angku Firman Permana saya kukuhkan yang akan menjunjung gelar Datuak Bandaro Kampai. Maaf, kami ulangi. Angku Firman Permana, pada hari ini, tanggal 10 Januari 2021, Angku Firman Permana secara resmi saya kukuhkan menjadi Datuak Rajo Mangkuto Sandi Pucuak Kampai Ampek Paruik. Dengan ini resmi, di mana beliau seranji ka pusako seketurunan dengan almarhum. Dalam hal ini, beliau ini adalah mancabuik batang tarandam. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberi rahmat serta taufik dan hidayahnya di jalan yang lurus, dan diberi kekuatan lahir dan batin dalam menjalankan tugas dan kewajiban penghulu atau niniak mamak dalam kaum Kampai Ampek Paruik ini. Demikianlah, tanggal 10 Januari 2021, saya kukuhkan sebagai Rajo Adat Ketua KAN Nagari Pelangai, Marwan Tuanku Sutan Pariaman, bertanda tangan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Demi Allah, saya bersumpah. Demi Allah, saya bersumpah. Suku Kampai. Suku Kampai. Menjadi Datuak Rajo Mangkuto. Datuak Rajo Mangkuto. Di Nagari Pelangai. Di Nagari Pelangai. Berjanji. Berjanji. Menghukum adia. Menghukum adia. Bakato bana. Bakato bana. Mamaliharo anak kamanakan. Mamaliharo anak kamanakan. Manuruik aluah jo patuik. Manuruik aluah jo patuik. Manampuah jalan nan pasa. Manampuah jalan nan pasa. Mamaliharo harato pusako. Mamaliharo harato dan pusako. Kusuik manyalasai. Kusuik manyalasai. Karuah mampajaniah. Karuah mampajaniah. Mamaliharo anak kamanakan. Mamaliharo anak kamanakan. Sarato korong dan kampuang. Sarato korong dan kampuang. Jo nagari. Jo nagari. Penghulu sebuah hukum. Penghulu sebuah hukum. Sakato lahia jo batin. Sakato lahia jo batin. Sasuai muluik jo ati. Sasuai muluik jo ati. Imat samo dipacik. Imat samo dipacik. Dikara samo diunyi. Dikara samo diunyi. Kalau tidak. Kalau tidak. Ka ateh indak bapucuak. Ka ateh indak bapucuak. Ka bawah tidak baurek. Ka bawah tidak baurek. Di tangah-tangah digiriak kumbang. Di tangah-tangah digiriak kumbang. Bak karakok tumbuah di batu. Bak karakok tumbuah di batu. Iduik sagan mati tak namuah. Iduik sagan mati tak namuah. Kanai kutuak kalamullah. Kanai kutuak kalamullah. Dimakan Quran 30 juz. Dimakan Quran 30 juz. Astagfirullahalazim. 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 Allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Allazi la ilaha illallah. Wal hayyul qayyum. Wal hayyul qayyum. Wa atubu ilaih. Wa atubu ilaih. Terima kasih. Bandaro Putiah, sabalah kiri Bandaro Putiah. Bok tungkek. Di sabalah Angku Bandaro Putiah. Iya. Biarlah. Kepada lagi memanggil nama beliau dengan sebutan gelar beliau, Angku Datuak Rajo Mangkuto. Jadi, sekali lagi kami ulangi, kepada seluruh kita yang hadir dan seluruh anak kemenakan untuk memanggil beliau adalah Angku Datuak Rajo Mangkuto. Mari kita sebarkan secara bersama dalam ibarat kata pepatah, dilewakan di labuah nan panjang, disampaikan di golong nan panjang, nan gadang. Ah, itu dalam istilahnya. Kemudian kita lanjutkan. Acara selanjutnya adalah penatiangan sirih, pengisian adat, dan penuangan limbago dari silang nan bapangka, karajo nan bapokok, manatiangkan sirih kebesaran. Semua kita yang hadir telah dikasih nikmat, kekuatan, kesempatan untuk memenuhi undangan silang bapangka karajo nan bapokok suku Kampai Ampek Babawik, yaitu dalam pengukuhan, pengangkatan Datuak Rajo Mangkuto yang dijunjuang oleh Firman Parmana. Alhamdulillah, sebentar ini sudah beliau terima segala petunjuk daripada acara pengangkatan ini, bahkan sudah dilaksanakan pengukuhan, penobatan beliau Engku Firman Parmana. Dengan ikhlas beliau menerima. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi Rasulullahi ajmain. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah, la nabiyya ba'dah. Amma. Bersyukur kita pada Allah yang mana pada hari ini kita masih dilimpahkan rahmat dan hidayahnya kepada kita semua, yaitu kita diberi nikmat kesehatan dan kesempatan sehingga kita dapat berkumpul dalam pengukuhan batagak bahulu Datuak Rajo Mangkuto. Salawat dan salam mari kita kirimkan buat junjungan kita, yakninya Nabi besar kita, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena beliau adalah salah satu pelopor umat Islam sedunia. Yang kami hormati Rajo Adat Nagari Pelangai, yang kami hormati Niniak Mamak Nagari Pelangai, yang kami hormati sarak, undang, jo bundo kanduang yang hadir pada hari ini. Jadi, saya perkenalkan lagi diri saya. Nama saya Firman Permana, umur 40 tahun, pekerjaan wiraswasta, dan begitu juga nama istri saya, Magdalena, umur 36 tahun, bertempat tinggal di Sungai Liku, pekerjaan rumah tangga, suku Sikumbang, Manti Dirajo. Dan anak ambo ado baduo, padusi kaduonyo. Ucapan terima kasih pado kaum Datuak Rajo Mangkuto yang telah mempercayai saya sebagai niniak mamak kaum Datuak Rajo Mangkuto. Yang memimpin dalam kaum Datuak Rajo Mangkuto, saya baru satahun jaguang, darah baru satampuak pinang. Pandapek alun baralun, kok lemu jauah sakali. Seandainya saya nanti salah dalam memimpin dalam kaum, mohon ditegur. Salah ka basapo, tukak ka baanjak. Anjak ka nan bana. Sekian dulu dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangabdi untuak nagari.